Paskelleyä karşı cümnä kurumu "Aydınnık" tiparlêêr maasuz bu büük yortuya karşı gazetayı "Hakikatın sesi". Svetlana Dimitroglu taa geniştän. 20-ci asirin çeketmesindä aybobamız Mihail Çakir çok çalıştı, ani gagauzlara genä yazı olsun. Danışıp Kişinövun arhiyerinä, sora da Rus klisenin sinoduna, o kableder kararı, ani Kişinövda başlasın tiparlanmaa gagauz dilindä kiyatlar, yapraklar, broşuralar. Kuruldu komisiya. Onun başı Mihail Çakir başladı tiparlamaa "Hakikatın sesi" gazetasını, angısı çıktı 1938-ci yıladan. Aydınnadıcımızın geçinmesindän sora gazeta zeedä çıkmadı. İlk yapraklar, denemäk yaprakları. Hem ilk yaprakta Evangeliyanın bir parçası gagauz dilindä, gazeta olacek salt gagauzça. Nin dä angı Evangeliya okunulêr Paskellä gecesindä. Evangeliya Ioandan ilk başı. O gagauz dilindä. İkinci sayfada aydınnatmak cümnä topluluun başın danışması Viktorun, okuyuculara. Sora üçüncü sayfada gagauzça şiirlär Paskellä için, ana dilimiz için. Dördüncü hem beşinci sayfada olacek, Paskellä gecesindä okunulêr altın aazlı Ioanın lafı, nasıl adı, Paskellä için. Da biz bunu burada vereriz. O уже dört-beş yıl var gagauz dilindä çevirilmiş, okunêr kimisi kliselerdä. Bu lafta Ayoz boba Ioan, angısı yaşadı 1600 yıl geeri, o derindän açêr Paskellenin maanasını. Tiparlanmış kolverim bütündän çıkêr gagauz dilindä, yarısı latin grafikasında, yarısı da kirilitsada. Deni gazetayı okuyabilsin gençlär dä, büüklär dä. "Hakikatın sesi" çıktı denemäk variantında hem ayırı gazeta formatından. "Aydınnık" cümnä kurumu şindi arêêr sponsorları, ki ileriyä dooru tiparlamaa bu gazetayı. Svetlana Dimitroglu, Andrey Novak, GRT Haberlär.